Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Би Галина Чигдурова. Мүнөөдэр республикын хүүгэдэй ба эдиршүүлэй номой сангай «Минии Библио Буряад орон» подкастын ээлжээтэ уулзалга эхилхэмнай. Мүнөөдэрэймнай тема гэхэдэ: «Түрэлхи хэлэмнай, угаймнай захяа, түүхымнай урасхалай долгин» гэһэн энэ һайхан үгэнүүд буряад мэдээжэ уран зохёолшо Дулгар Доржиева бэшэһэн байна гээшэ. Тиигээд энэ мүнөөдэрэймнай уулзалга улас хоорондын түрэл хэлэнэй үдэртэ зорюулагдана гээшэ. Энэ һайндэр 2010 онһоо эхилээд, февралиин 21-дэ жэл бүхэн тэмдэглэгдэнэ. Юундэ энэ үдэр бии болоо гээшэб гэхэдэ, энэ манай дэлхэй дээрэ 6000 хэлэн бии гэнэ гэгдэдэг. Тиигээд энэ зариманиинь үгы боложо байна гээшэ, зариманиинь уже үгышье болоһон уже хэлэнүүд олон болоод байна. Манай буряад хэлэн баһал нэгэ тиимэ юумэндэ ороод байна гээшэл даа. Тиигээд лэ хүнэй түрэл хэлэн гээшэ энэ арадай баялиг болоно гээшэ. Түрэл хэлэнһээ хуу юумэн эхи табина. Түрэл хэлэн дээрэ арадай ёһо заншал, гурим, удха шанартай һургаалнууд, түүхэ, соёл, культура гэжэ байжа, хуу тэдэмнай хадагалагдажал ба саашань хүмүүжүүлэгдэжэ байна гээшэ ха юм даа. Тиигээд баһал түрэл хэлэмнай энэ үнгэрһэн саг, мүнөөнэй саг, ерээдүй сагай холбоон болоно гээшэ баһа. Энэ буряад хэлэнэй хүмүүжүүлгэдэ олон хүнүүд шадалаараа оролго хэнэ ха юм даа. Номуудыешье бэшэнэ, шэнэ дуунуудыешье зохёоно. Тиигээд баһал энэ хүнүүд гоё һайхан клипүүдыешье хаажа, энэ интернет социальна сетьдэ табина. Тиигээд энэ эдэ шадалтай хүнүүдэй нэгэн мүнөөдэрэй манай айлшан, Хүүхэлдэй «Үльгэр» театрай уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, Буряадай искусствын габьяата ажал ябуулагша, «Золотая маска» гэһэн Бүхэроссиин театральна шангай лауреат, Россиин театральна союзай гэшүүн, улас хоорондын хүүхэлдэйн театрнуудай «Путь кочевника» гэһэн фестивалиин директор Эрдэни Батачирович Жалсанов болоно. Сайн байна, Эрдэни Батачирович. Сайн байна. Манда айлшаар ерэһэндэтнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд лэ энэ түрүүшын асуудал иимэ: та хаана түрэһэн, гараһан, дээшээ болоһон болоно гээшэбта? Би өөрөө Зэдын аймагай Доодо Тори тосхон гээд бии юм. Тэндэ мүнөөшье болотороо юм роддом байдаг байгаа тэрэ үе. Тиигээд мүнөө бии юм гү, үгы юм гү. Тиигээд тэндэ түрүүлдэг байгаа. Ямаршье Ториншье һаа, ну, Дээдэ Ториншье һаа, Алсагайшье һаа, Оёоройшье һаа. Намайе тиишэнь абаашажа түрүүлээд, тиигээд намһаа һурадаг, ямар нютагайбши гэхэдэнь, би хэлэдэг, би Дээдэ Ториин гэжэ. Но нэгэ талаараа Дээдэ Ториин болоноб, юундэ гэхэдэ, минии эсэгэ, абамни Дээдэ Ториин. Эжымни Оёорой, Оёор нютаг. Тиигээд минии түрэхэдэ Оёор нютаг абаашаад, тэндэ хэды нэгэ заахан лэ байхадам, би гансаараа түрөөгүй юм, би юм эхиртэй, ну, эхиртэйгээ. Нэгэ лэ 15 минута, нэгэ лэ хугсаан, нэгэ хоёр, Светэ гээд хоёр юм, энэ алтан дэлхэй дээрэ бии болоһон. Хэнтнай эгэшэ, хэнтнай дүү юм, хэнтнай, Светэмнай хэлэдэг лэ даа. Эрдэни абгаймнай, ну, намай, Эрдэни абгаймнай аха хүн хадаа юм, дүүгээ юм түрүүлжэ, түрүүлээ гэжэ. Тиигээд тиимэ нэгэ ушартай. Тиигээд тэрэмнай апрелиин 22-ын болоо. Тэрэ үедэ апрелиин 22-ын ехэл манай юм СССР гүрэндэ ехэл үндэр, тиимэ нэгэ үндэрөөр юм угтадаг байгаа юм даа. Ленин багшын түрэһэн үдэр байдаг байгаа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд заатагүй тэрэ үдэр юм субботник юм болохо. Тиигээд тэрэ юм минии тархида муу хадаа ороод байдаг. Заабол минии түрэһэн үдэр юундэ субботник хэдэг. Тэгээд заахан бага наһандаа байхадам, Световэд хоёрынь нагадшье и Дээдэ Ториин абын үбгэн хоёр, эжы аба хоёр намайе тиишэнь абаашажа, Дээдэ Ториин болгоо. Тэгээд би надһаа асуугаа, ямар нютагайбши гэхэдэнь, би хэлэб, Дээдэ Ториин, тэгээд Оёорой гэжэ. Тэгээд юм зааханһаа эхилээд тэрэ Дээдэ Тори тээшэл юм намайе татадаг байгаа. Тэгээд нүхэд олон үгы, бага наһанайнгаа бүхы һанаа юм үндэ. Тэрэл юм Ториин гол дээрэ хүмүүжүүлэгдэһэн, томо болоһон. Тиимэ ушартай. Но Ториин гол һайн мэдэхэ, мүнөө хүртэн дэхи. Гоё газар лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Һайн газар. Тиигээд энэ буряад хэлэн гээшэмнай манай түрэл хэлэн гээшэ ха юм даа. Хүнэй тоонто нютаг нуга, түрэл хэлэн гээшэмнай энэ яашье гээл ехэ эрдэни гэхээр болохо гү? Үнэн дээрээ тиимэл даа, одоо юм, буряад хэлэ эхэ хэлэ гээд, түрэлхи хэлэ гэжэ нэрэтэй. Тиимэ гү? Хүн бүхэн заабол өөрынгөө түрэл хэлэтэй байха ёһотой. Тэрэ түрэл хэлэн дээрээ, түрэл хэлээрээ эжы аба гэжэ энэ алтан дэлхэй дээрэ ерэхэдээ, тэрэ түрүүшын үгэнь эжы аба гэжэ хэлсэнээрээ лэ болоод, тиигээд саашаа тэрэ түрэл хэлээ баяжуулжа, хүгжөөжэл ябаха хэрэгтэй гэжэ би бододог. Тиигээд минии заахан байхада, бидэншье бултадаа нютагтаа дандаа буряадаараа зугаалдаг байгаабди. Тиигээд 70 ондо Ой-Орой соо бидэн, Захааминай аймаг, Хамни нютаг. Тэндэ эжы абамнай шэнэ ажалтай болоод багшалдаг байгаа. 10 жэл бидэн тэрэ Хамни дээрэ байгаа. Тиихэдээ амархан би тэрэ Захааминай нютаг хэлэндэ һураһан. Тиигээд нэгэ мэдэхэдээ лэ, хуба, хаанахибши, тиимэ юм аалши. Захааминай болошоод, газаашаа гарахадаа лэ Захааминаар зугаалхаш, гэртээ ороходоо лэ бүри шууд лэ юм өөрынгөө зугаалдаг байгаа. Тиигээд, тиимэ, тиимэ. Энэ талаараа нээрээ лэ ехэл баян, буряад хэлэ гээшэмнай ехэл юм баян гээшэ даа. Нютаг болгондо өөһэдэнэй тэрэ нютаг яряа хэлэ гэжэ байха, нэгэ тиимэ нэгэ нюанснууд гэжэ байха. Үшөө тэрэ дээрэһээнь үбгэн эмгээнээр хүгжүүлжэ, дээрэһээнь үшөө баяжуулха. Эгээл бидэнэрэй тиигэжэ лэ энэ баян хэлэн дээрэ бүхы юм хуу һургаал юумэндэ үгэдэг байгаа лэ даа. Тиигээд обоо юумэ табихабди даа, тиигээд бүхы хүдөө ажахын ажал хэхэжэл даа, тиигээд бүхы хэрэгсэл зүйл юумэнүүдэмнай лэ хуу буряад нэрэтэй лэ хуу байгаа лэ даа. Мүнөө болоходо тиигээд абтаһан үгэ болоод олон, хэды процент гэхэ юм гү, 70 процент гэхэ юм гү, дандаа лэ хари гүрэнэй гэхэ юм гү, ород хэлэн дээрэ лэ хуу хэлэгдэдэг болоо. Тиимэ, тиигээд, тиимэ, нээрээ лэ юм нэгэ һанаа зобохоор тиимэ нэгэ ситуаци болошоод байна гээшэ, түрэл хэлээ хамгаалха хэрэгтэй. Тиимэ юм даа. Тиимэ саг ерээд байна. Яагаад энэ түрэл хэлээ хамгаалха гэхэдэ лэ бол, би гэжэ бододог, гэрһээ эхилдэг. Гэртээ үри хүүгэдһөө түрэл буряад хэлээрээ гээд, үһэ дундаа гээд зугаалжа байхада лэ, юушье амархан һураха. Тиигээд саашаа сэсэрлигтэ ороходоо, сэсэрлигэмнай лэ ехэл баһал юм, юу гэхэ юм даа, нэгэ шооног юм, дабаа гэхэ юм гү. Тиимэ, тиимэ. Болоно ха, тэрээниие дабажа, баһал юм тиимэ зориг хэрэгтэй байна, шадал хэрэгтэй байна. Манай Улаан-Үдэ хотодо олон сэсэрлигүүд буряад хэлэн дээрэ заадаг бии болоо бол, ехэл һайн байгаа гэжэ би бододог. Үхибүүдшни үһэ дундаа гээд зугаалжа эхилхэдээ, амархан хэлэндэ һурадаг. Ямаршье хэлэндэ амархан һурадаг. Хамаагүй, англи хэлэн дээрэшье, франци, хитад хэлэн дээрэшье, хамаагүй. Үхибүүдшни тэрэ тархидаа юу гэжэ, нэгэ тэрэ зогсолто гэжэ, тормоз гэжэ байхагүй. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд бүри амархан гээд хэлэжэ эхилдэг. Тэрэ жаахан байхадаа хадуулһан юумэниинь хутагай аяга юм байна. Тиим, тиим, тиим. Тиигээд юм, би сандаа вот сэсэрлигтэ лэ урид заажа, тэрэ дээрэһээнь эхилбэл, тэрэнэй нэрэ юм ехэл юм, юу юм даа, тэрэ тархидаа хадуужа абаха лэ даа. Бүхы наһаараа. Ехэл начало, начало гэжэ юм даа. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр юундэ ороно, һургуулида ороно. Һургуулида ороходоо, тиигээд энэ манай Улаан-Үдэдэ байһан хэды гээшэб, 100-гаад гаран һургуули гээшэ байна. Тиигээд бултыень буряад хэлэн дээрэ юм һургуулида гэжэ хэлэжэ болохогүй лэ даа. Но буряад хэлэнэй юм һургуули заабол энэ 29-дэхи һургуули байна. Тиигээд лицей-интернат гэжэ байна. Үшөө нэгэ ямар һургуулида баһа тиимэ юунууд, ангинууд байна, классууд гэжэ байдаг. Тиимэ буряад юутэй, хүгжөөлтэй юм даа. Вот. Тиигээд, но тэрэмнайшье яахаб, минии бодоходол, үри хүүгэдээ зааханһаань тиимэ нэгэ юм, ну, Улаан-Үдэдэмнай олон кружогууд байдаг лэ даа. Одоо бүжэгэ, танцевальный, «Булжамуур», тэндэ шамаа ошожо, бүжэг, юм, танец юумэндэ һураходоо, тэрэ бүхы буряад бэелгэ, буряад хатар, ёохор юумэндэ һураходоо, баһал тэрэ бэедээ тэрэ буряад ёһо гурим шэнгээжэ байна гээшэ, би тиижэ бододог. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд тэрэ багшанарынь баһал үшөө заахадаа буряад хэлэн дээрэ заабал, тэрэнь ехэл зүб байха гэжэ би бододог. Тиигээд саашаа олон кружогууд байна. Кружогууд бии болжо байна. Театральный студинууд гэжэ бии болжо байна гээшэ. Тиигээд вот тиимэ, ну, тиимэ юумэндэ ябажа, бүхы, юу гэдэг лэ, үлтиртэрөө юм даа. Тэрэ махань буряадай энэ шүлэндэ юм уу, тэрэ махаа гэжэ үлтиртэрөө гэжэ юм шанагдаал гээл гарахада, бүхы наһаараа түрэл хэлээ мартахагүй. Тиимэ. Вот тиимэ байдаг. Нэгэл вот иигэжэ нээрээл юм махаа гэжэ үлтиртэрөө гэжэ шанагдаал бол, түрэл хэлээ ердөө мартагдадаггүй. Тиимэ даа. Тиигээд энэ, Данил Баторжирович, та буряад хэлые дэлгэрүүлгэдэ ехэ ябуулга хэжэ байнат даа. Тиигээд энэ, ну, ехэ гоёор хэлэхэ юмта даа, хайшан гээ һаа буряад хэлэмнай хүгжэхэ байгааб гэжэ, тиигээд би тэрэ хүнэй зүрхэ жэн гэжэ һананаб. Тиигээд лэ энэ танай хэһэн ажалнууд хуу багашуултай холбоотой байна гээшэ. Энэ БГТРК телевидениедэ хүдэлхэдөө хүүгэдэй программа хэхэ юмта даа. Олон бүжэгүүдые найруулжа хүүгэдтэ зорюулнат даа. Тиигээд энэ хүүхэлдэйн «Үльгэр» театрта олон гоё һайхан спектакльнуудые табина гээшэт даа. Тиигээд энэ ажал тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Би бол 88 ондо Ленинград хотын театральный институт дүүргэһэн. Тиигээд бидэ гэдэг 14 үхибүүд, буряасууд тиишээ 84 ондо шэжэл Цырен Аюжанаевич Балбаровай ерэхээр тиишээ ошоһон байнабди даа. Бүхы энэ манай буряадай нютагуудһаа лэ эгээ нэгэн бэрхэтэй үхибүүд тиишээ ошожо лэ тэрэ һургуулияа дүүргээд, тиигээд Бурдрам театрта ерээд ажаллажа байһанаа. Тиигээд нэгэ причина юм олдоод, би энэ театрһаа гараад, юм, телевидениедэ ажаллаһан байна. Тиигээд телевидениедэ олон мэргэжэлдэ һураа. Кинооператор, редактор, монтажёр гэхэ юм. Тиигээд өөрөө тэрэ бүхы тэрэ һанаһан юумээ хуу бэшэжэ, тиигээд өөрынь ши оператор болоод, юм, камера үргэлөөд, бүхы хэрэгтэй юумээ хуу болгожо лэ, тиигээд тэрэнээ монтажлаад, тиигээд эфиртэ гаргахаш, тиигээд өөрөө тэрэ, юм, камерын урда ошожол, передача юумэндэ, нэвтрүүлгэ юумэндэ ородог байгаа. Тиигээд тэрэ ехэ надта хэрэг болоо гээшэ. Тиигээд эндэ телевидениедэ ажаллажа байхадаа, хүүгэдэй шэнэ нэгэ юм передача, нэвтрүүлгэ зохёоһон байнабди Виктор Вавилович Измайловтай, «Халааһан» гээд, заплатка. Тиигээд тэрэ заплаткамнай, тиигээд юм гол удхань юу гэхэдэ бол буряад хэлэ хүгжөөхэ гэжэ. Тиигээд тэрэ «Халааһанда» юм хотын һургуулинууд ерэжэ юм тэмсэдэг байгаа. Тэмсээл болохо. Тиигээл би тэрэ нэгэ буряад үгэнүүдые зохёогоод, тиигээл асуудал юм, тиигээл таабаринуудые, хэн түрүүн таанаб, яанаб гээд. Тиигээл тэрэ бүхы шанда юм, бэлэгтэ хүртэдэг байгаа. Тиигээд тэрэнһээ эхи табижал «Үльгэр» театрта юм ажалда ороходоо, заяандаашье мэдээгүй юм, бүхы наһаараа үхибүүдтэй холбоотой тиимэ ажалтай болоһон гэжэ. Тиигээд үнөө болотор ажал хэжэл ябанаб. Аха. Тиигээд дандаа үхибүүдтэй. Тиигээд радио Буряад ФМ-дэ баһал «Чигчи», Гуглын Мэргэн Баатар, тэрэнээ баһа зохёожо, но тэрэмнай дахяад шэнэ юм, шэнэ проект эхилхэнь, эхиеэ табихань. Энэ юм хабарһаа. Тиигээд иишээш харахада, тиишээш харахада дандаа л үхибүүдтэй. Тиимэ. Вот, болоно, тиимэ даа. Ажал байна. Тиигээл энэ мультфильм, Бадма Чагдар хоёрынь дахяад л тэрэ үхибүүдтэй холбоотой. Тиигээл минии, надтай сураһан минии хүршэ, минии нүхэр Саян Цыдыпович Жамбалов, ну, уран сайханай удирдагша юм, Бурдрам театрай. Тиимэ, аха. Художественный руководитель гэдэг орсоор. Тиигээд саяна тиигээд би абынгаа ном шэнээр хэблэжэ байна. Тиигээд шүлэгүүдынь. Тэрэ энэ номдо юу хэрэгтэй гэнэ, иллюстраци, зурагууд хэрэгтэй гэнэ. Тиигээд ши минии ехэ саяны ехэ зураашан болоһон хадаа юм, надаа энэ юм бүхы иллюстраци хэжэ үгыш даа гэжэ хэлэһэн. Яа. Тиигээл би тэрэ зэ, зэ гээд ороо гээд, тиигээл тэрэ ном бии болоо. «Мүрысөөн» нэрэтэй. Тиигээд энэ юм манай уншагшад юм даа, дэлгүүр, номой сан, юм, иимээр хуу тараагдаа бай, тиигээд дэлгүүртэнь гарахань, магазин иимээр, номой юм магазин дэлгүүрээр гараха. Тиигээд һонирхожо тэрэнээ абаарагты, ехэл шогтой, зугаатай, юмортой, тиимэ һайн гоё нэгэ ном гараһан бай. Ехэл гоё ном. Би тэрэ ном абаад лэ, хараад лэ, ой, энэ ямар гоёхон ном гээшэб гэжэ. Тиигээд лэ тэрэл минии ухаанда ороо, энэ тантай баһа уулзажа, энээн тухай хөөрэлдэхэ хэрэгтэй гэжэ. Иимэ мүнөө энэ буряад хэлэнэймнай ябуулга болжо байхада, энэ шэнэ һайхан номууд гарахада үхибүүдтэ ехэл хэрэгтэй юм гээшэл даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд тэрэнэй удаа, ноднин уже болошоо лэ, «Буряад үнэнтэй», һонинтой, хэлсээ юм табяад, юу, толи, календарь толи, 12 жэлэй зурагуудынь баһа зуража, тэдэнэрэй захяагаар зуража үгөө, тиигээд үшөө нэгэ, юу, тэмсээ болоо юм. Буряад хэл, заабол буряад хэлэн дээрэ манай Буряадта тиимэ нэгэ конкурс, тэмсээ, шэнэ нэрэнүүд гэхэ юм гү даа, ну, зохёолшо, ирагуу найрагшадые, поэдүүдые, тиимэ нэгэ юм конкурс, тэмсээ болоод, тиигээд шэлэжэ абаһан, илаһан зохёогшодые юм шүлэгүүдынь тэрэ юундэ, боти номондо ороо. Но, хоёр боти ном гараа. Тиигээд тэрэнээ баһал би юм иллюстраци хэжэ үгэһэн. Оо, үшөө гоё ном гараа. Тиигээд тэрэнь гараа юм. Тиигээд тэрэ дэлгүүрээр үшөө тараагүй байна. Тэрэнээ олохо хэрэгтэй. Аа, тиибэл тэрэ гоё ном харахабди, уншахабди. Энэ «Мүрысөөн» гэжэ номнай ехэл гоё, энэ зурагуудынь аймшагтай гоё, нэгэ л национальна, колоритна гэхэ юм гү. Тэрэ харахада зурагуудынь, даже энэ гуталнуудынь тэрэ нэгэ үнэтэй буряад гутал гэжэ ехэл харахада досоо гоё байна л даа, тэдэнээ хаража байхада. Тиимэ гоё шүлэгүүд дээрэ тиимэ гоё зурагууд болохолоороо хүнэй нэгэ юу яаһан татана. Нюдөөрөө танигдаха, танигдаха юумэнүүд олон байна ха юм даа. Юун тэрэ гуталһаа эхилээд, тиигээд тэрэ бүхы хубсаһа гэхэ юм гү даа, тэрэ ситуаци гээд. Тиимэ гү, тэрэ байдалынь, үнөө сагын юм даа. Үнөө сагын байдалаар ямар байна бэ даа, юм ойрхон дүтэ болгожо зурахада. Тиигээд хүншни ехэ һонирходог. Тиимэ, тиимэ, аха, гоё. Ехэ гоё зурагуудые хараад, энэ үхибүүн зурагынь хараад, энэ удхыень ойлгожо, һайн абаха болоно ха юм даа. Ехэл гоё ном, бидэ энэ булта манай номой сангай хүдэлмэрилэгшэд хараад лэ ехэл тэрэ ном гоёшообди. Иимэ номууд лэ олон гаража байг гэжэ лэ һанажа байхаб. Тиигээд лэ энэ баһа «Бадма Чагдар» гэнэ ха юмбибди даа. Энэ ехэ гоё юумэ та гаргаа ха юмта даа. Тиигээд энэ иимэ мультфильм гэжэ буряад үсөөн, үгы л юм даа. Тиигээд энэ Монгол гүрэн танда хани барисаанай найрамдал гэһэн энэ медаль үгэһэн байна ха юм даа. Тэрэмнай ехэл шагналта болоно гээшэл даа. Энэ хайшан гээд энэ Чагдар хаанаһаа, юунһээ энэ ябуулгатнай эхи табяа гээшэб? Ну, гэртээ минии зуража байһан, тэрэ ковидын үедэ, карантинын үедэ, тиигээд юу хэхэбши, босоо үзэгөө үзэжэ, тэрэнээ ехэл юм һургуулида дахяад ороод, энэ босоо үзэг, хуушан монголые би 30 жэлэй саада юм шудалжа эхилһэн. Тиигээд за, юм яагаад, ондоо юм тээшээ юм саатаруулагдаад гэхэ юм гү даа. Тэрэ босоо үзэг мартагдажа эхилхэдэнь, тиигээд энэ юм, энэ чүлөөтэй сагта гэнтэ тэрэнээ һанаад, оо, үзэхэ байна гэжэ. Тэрэнээ үзэжэ эхилээд, тиигээд хажуугаар юм зуража эхилээд, зураад, энэ тэрэ юм зурагуудые зуранаб даа. Тиигээд минии нүхэр Евгения энэ зурагууд, иимэрхүү зурагуудые зурахадань, би амидыруулжа үзэе гэнэ. Зэ, тиигээд хүүхэндээ би ходо зааханһаань буряасаараа һургаал гээд. Тиигээд тэрэ цэцэрлиг юм ороходоо, ород хэлэндээ юм амархан гээд. Тиигээд өөрын дотороо гээд юм одоо буряад, энэ тээшээ, ну, буряад тээшээ ходо татагдадаг. Тиигээд буряасаараа юм дуурхайна, забдадаг. Ехэ дуратай байдаг. Тиигээд энэ би дуу юм һургаха, нэгэ тиимэ таабари юм һургаха, онис үгэнүүд һургаха гэжэ нэгэ бодол гээд түрөөд, нэгэ дүрүүдые зураад, тиигээд би хэлэнэб, нэгэ юм үгэнүүдтэй болгожо, үгтүүлээд, тиигээд би хэлэнэб, энээнээ хэлээд үзыш гэнэб. За, энэ хүүгэншни юу, Бадма гэжэ нэрэтэй болохо, тиигээд нүгөөдэнь баһа Сэхэн гэжэ нэрлэе гээд. За, гээд Чагдар гэжэ болгоё гээд. Тиигээд за, энэ Чагдармнай, Чагдар бэшэ, Чагдар хадаа, тиигээд манай Зэдын болоё гээд. Энэ юм Хэжэнгын юм, Агын юм, хаанахи юм даа. Нэгэ хори буряад болоё гээд. Тиигээд тиимэ нэгэ хоёр нэгэ хөөрхэн хүүд бии болошоо лэ. Тиигээд хүүхэн амархан гээд юм дуу оруулжа эхилээ. Но, вот тэрэ үедэ үшөө яагаа, заа, хүндэшэг байгаал даа. Юундэ гэхэдэ, тиимэ юм һураагүй, нэгэ мүшэн гээд хоёр дүрые гээд үгэ оруулжа байхада, нэгэниинь иимэ маягаар ярина, нүгөөдэнь иимэ аялгаар ярина. Тиигээд үнөө болоходоо тэрэниие хуу ойлгодог, ну, хэлэдэг, вот, манай Зэдын хэлээр энэ үгэ иигэжэ хэлэгдэдэг юм, а иимэ хори, иимэ хэлээр, иимэ маягаар энэ үгэ иигэжэ хэлэгдэдэг юм. Тэрэниие хуу илгадаг, ойлгодог. Бэрхэ хэлэдэг, аха. Тиигээд үнөө гээд, үнигээд текст иигээд үгэжэ үгэхэ, тиигээд нэгэ хоёр гурба гээд нэгэ сурвал хээд, тиигээд бэшэдэг, тиигээд орохо, тиигээд амархан гээд хэлээд эхилдэг. Ехэл бэлигтэй тааша. Аха. Тиигээд байна энэ даа. Би энэ Монгол, манай аха дүүстэй ехэл би яадаг юм, баяр хүргэхэ байнаб. Тиигээд ехэ, ехэ би бахархадаг. Бидэнэрые иимэ үргэнөөр, дээгүүр гээд юм дэмжэжэ байхадань, манай мультигээ, би ехэ баяр хүргэдэг. Тиимэ даа, тиимэ, тиимэ. Ехэ бэрхэ хүн байна даа, нэгэ талаһаа басагаяа хэлэндэ һургажа байна даа. Нүгөө талаһаа тэрэ энэ уралгаа уже тэды гоё юумэн болгоод, саашань ябуулжа байха, ондоо үхибүүдтэ һургажа байха гээшэ ехэ гоё даа. Чагдар, Бадма. Чагдар, Бадма. Мэндэ амар, Бадма. Мэндэ амар, Чагдар. Буруу булшантай, даага далантай, он жэлдээ баян тарган орбуу? Булшан далан зузаантай, буруу даагад бүхэнтэн одорлодогоор, шууялдагаар он жэлдээ орбоо. Тээ, тиигээд үшөө нэгэ бодолго хэдэл юм, театрта баһа юм буряад хэлэн дээрэ юм жүжэг спектакльнуудые найруулдаг. Саяын хоёр юм найруулга гараа, жүжэгнүүд, «Мүнгэн мүшэдүүд» гэжэ нэгэ юм буряад хэлэн дээрэ, үхибүүдынь, сэсэрлигэй үхибүүд. Тиигээд юундэ тэрэ концерт, тэмсээндэ, конкурста юм бэлэдхэлээ хэжэ байна. Тиигээд юуниинь, юу гэдэг лэ, не классный руководитель, а воспитательница, хүмүүжүүлэгшэ юм гү, Нэгэ хүгшэн эмгэн. Тиигээд тэдэнэрэй хуу дуу юумэн һургана, бүжэг, танцевал, ёохор юумэн һургана. Тиимэ нэгэ энеэдэтэй, шогтой, зугаатай, тиимэ нэгэ спектакль, жүжэг гараһан. Тиигээд үшөө сая Сарантуяа, ехэ хүүхэнтэйгээ, Сарантуяамни хүгжэмшэ, композитор, Москвада ажал хэдэг, тэндэ ажабайдалтай. Тиигээд минии гуйлтаар ерэжэ, театрта юм олон спектакльнуудые яадаг юм, хүгжэм бэшэдэг. Хүгжэм найруулха юм. Тиигээд энэ юм шэнэ Репкын, «Дуушан Репкын үльгэр». «Дуушан Репкын үльгэр» гэжэ тиимэ нэгэ шэнэ спектакльтай болоо. Мюзикл гэжэ би нэрлэнэб. Юундэ гэхэдэ, тэрэ бүхы дүрүүд хуу дуулана. Репкэһээ эхилээд, тиигээд табан хушуу мал, Жороодай, Маадай, Ямаадай, Ботогодай гэжэ тэрэ табан тугал, юм, хурьга, эшэгэ, ботого, юунууд лэ, юм, амитад, юунэй орондо, внучка, жучка, юм, үбгэн, эмгэн, үшөө тэрэ муур, муурай орондо тэрэ табан хушуу мал ерэнэ. Тиигээд тэрэ бохо буряасаар. Тиигээд заримань юм Зэдын аялгаар ярина. Заримань өөрынгөө хори аялгаар ярина. Тиигээд тиимэрхүү нэгэ эксперимент хэжэ үзэһэн. Тиигээд дуу дуулахада юм манай энэ Зэдын аялгаар гээд дуу. Би һанаа һананаб. Энэ юм Зэдын, манай аялгамнай юм зугаамнай монголшуу. Тиимэ. Но нэгэ халха монгол яриатай нэгэ адлихан тиимэ юутэй, эхитэй гээл даа. Энэш манай Зэдын буряад шүлэг Монголһоо гаража ерэһэн. Тиигээд дуунда хэр таарахань гэжэ би одоо. Тиигээд, тиигээд юм ехэ юм хөөрхэнөөр юм аятайханаар хуу таараа. Тиигээд Сарантуяа хүүхэмни һайхан тиимэ юу, хүгжэм зохёожо үгөө юм һэн даа. Тиигээд мүнөө манай тэрэ хоёр жүжэгүүдэмнай репертуарта мүнөө ехэ һайн ябажа байна. Харагшад ерээд үзөөрэгты, хараарагты. Тиимэ, тиимэ, тиимэ даа. Тиигээд энэ танай мэргэжэлнүүд олон болоно ха юм даа. Энэ фильмнүүдые баһа хааһан байнат, а? Уран һайханай кино, «Первый нукер Чингисхана» гэжэ, 2004 ондо болоо. Ехэ гоё. 5 ондо болоо. Тиигээд «Суурай» гээд. «Сууряан». «Эхо». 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 Ага. Тэрэ юм үшөө нэгэ уран һайханай кино нютаг дээрэ ошожо би юм найруулһан байна. Тиигээд юм «Амаралта», «Выходной» гэжэ нэгэ кино бии юм. Тэдэнээс гадна баримтат кинонуудые олон. Үшөө тэрэ юм, тэрэ телевиденидэ ажал хэжэ байхадаа, тэндэл юм ехэ табигдаһан гээл даа, тэрэ кинондо ехэ дуратай болоһон. Тиимэ болоно даа. Кино, баримтат кинонуудые олон хэһэн. Тиигээд мүнөө энэ интернеттэ тэрэ бүхы кинонууд бии л даа. Һонирхоһон хүн хаража үзөөрэгты. Аа, би тэрэ «Первый нукер Чингисхана» гэжэ хараа. Ехэл һайхан юм лэ даа. Би барчу. Тэмүүрэн Эрнэртэеви. Бэеэ аргалжа ябаарай. Тиигээд энэ «Ном манай хани нүхэр лэ, номтой нүхэсэжэ, бэеэ арюулха. Ном шинии харгышан лэ, найдамтай нүхэршни нэгэн лэ» гэжэ энэ поэтесса Нина Токтохоевна Линхобоева-Артугаева иимэ гоё үгэнүүдые хэлэһэн байна гээшэ. Тиигээд ном гээшэ танай ажал хүдэлмэридэ туһа хүргэнэ гү, ямар һуури эзэлнэ гээшэб? Ном гэхэдээ энэ минии кабинетдэ, урданда юм ерээд хараабал, минии стол иигээд дүүрэн, иигээд дандаа номууд. Дандаа номууд табяатай. Бүхы номууд хуу хэрэгтэй. Тиимэл даа. Заримань иигээд хуу дэлгээтэй гээд хуу байхатай. Бүхы энэ хуудаһандаа гээд эндээ саарһа юм хуу юунуудые гээд, һанамжаа гээд няалдуулаад гээд байха. А энэмнай тэрэ гээд. Ходол гээд хэрэгтэй болдог байдаг. Тиигээд тэрэ зааханһаа ехэл юм уншадаг, уншаха дуратай байдаг. Но тэрэ үедэшни манай, бидэшни, манай үеын үхибүүд, манай эжы абанарһаа эхилээд, ну, манай Советскэ Союзай арад зон хуу юм уншаха дуратай байгаа. Тиимэ. Номондо дуратай байгаа, эрдэмдэ дуратай байгаа гээл даа. Тиимэ. Мэдэхэгүй юм, мэдэхэгүй юм гэжэ байхагүй. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд ехэл юм номондо дуратай, ном уншадаг. Тиигээд юм гэртээшье олон номтой. Минии һанахадал, ном гээшэнь ехэл юм эрдэм гээшэ даа. Эрдэм. Тэндээс бүри юм оёоргүй ухаан тэндэл хуу байна даа. Тиимэл даа. Бүхы энэ манай хүн зоной гүн ухаан, бодолнууд энэ хуу номондо үлдэһэн байна. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тэндээһээл тэрэ юм халуугдажал абаал, гараараа чамаа сарбайжал абаал, ухаандаа оруулжал. Тиигээд ухаандаа оруулхадаа, шо тэрэнээ юу бэелүүлхэ хэрэгтэй. Тиимэ. Юугээрээ, яагаад тэрэмнай гарана. Иигээд тэрэ уран чадалаараа юм даа. Зарим хүншни лэ зураг зурана, зарим хүншни дуу зохёоно, заримынь спектакль, жүжэгүүдые зохёоно. Вот тиимэ, зарим хүндэшни бүхы наһаараа энэ, ну, юм эрдэм гээшэмнай одоол ехэ хэрэгтэй гээшэл даа. Тиигээд эжы абын, манай уг соёлой дээдэс гэдэг гэнэб даа, элинсэг хулинсагай юм гүн ухаан, эрдэм гээшэмнай, захяа номондошье бай, минии бэедэ шэнгэжэ бай. Энэ ехэл хэрэгтэй юм гээшэл. Бүхы наһанай хэрэг гээшэл. Тиимэ даа. Ямар гоё үгэнүүдые хэлэнэ гээшэбта. Энэ номой һанда хүдэлжэ байхадаа, иимэ үгэнүүдые дуулажа байхада, юун шуу, бальзам на душу гээшэл боложо байна даа. За, тиигээд энэ танай дуратай уран зохёолшод? Уран зохёолшод олон. Би тэрэ зааханһаа, дахяад тэрэ зааханһаа гэдэг юм. Тэрэл зааханһаа бүхы юм хуу ехэ табигданал даа. Ехэл юм номондо дуратай байдаг, уншахада. А тэрэ үедэшни лэ буряад хэлэн дээрэ юм хомор байгаа. Ород юм үльгэрнүүдые, сказкануудые уншахаш, тиигээд, но буряад сказканууд байдаг байгаа. Манайда байдаг байгаа. Аламжа Мэргэн баатар, үшөө ямар баатар, но тоо нэгэ үльгэрнүүд байдаг һэн, би тэрэнээ уншадаг байгаа. Тиигээд эгээ ехэ минии авторнууд, зохёолшод гэхэдэ бол Астрид Линдгрен гээд, энэ Карлсоной зохёоһон. Вот би тэрэ ном уншажа байхада, тэрэ заахан, үнөө болотор би юундэ, но ухаагаараа тэрэл бүлмэр үхибүүн зандаа гэдэг бол, тэрэл үеэс болоно даа. Тиигээд үхибүүдээр гээд, юм үхибүүдтэ юм зохёол юм гээд, юм бүтээхэдэ, зохёоходо, тэрэл юм саанаһаа, саанаһаа тэрэ гараад ерэдэг. Тиигээд драматургнууд олон байна. Юун, бидэнэрэй Ленинград хотодо һуража байхада заабол юу үгэдэг байгаа, даабари үгэдэг байгаа. Энээн уншахаш, энээн Чехов, Островский, Достоевский гэдэг. Вот, ехэ тиимэ Достоевский гэдэг драматурги бэшэл даа, тэрэмнай литература гээшэ, русская классика, литература. Үнөө болотор би яах юм, хвастаться не буду, би юм Достоевский би бултыень уншаагүй. Үнэн дээрээ нэгэ, ну, хоёрол ном уншаһан байна. Тиигээд өөр би бүхынь Достоевский юм минии автор бэшэ. Хэды гээшэ юм спектакльнуудые хараа гээшэ, но надад таалагдадаггүй, надад минии психологида, минии ухаанда таардаггүй. Тэрэ ном хуу хүндэ таалагдаха гэжэ байхагүй л даа. Тиигээд юм манай, юм, би һанахадал юм юуж бододог ха, манай буряадай зохёолшодой дунда Исай Калашников гэдэг хүн уншаһан байна. Тиигээд ехэл юм дуратайгаар би уншадаг байгаа. Владимир Митыповай баһал юм тэрэ заахан наһаа уншаад, тиигээд үнөөшье болотор би һанадагби, нэгэ кино юм зохёожо байгаа, тэрэ нэгэ «Долина бессмертников», это ехэл нэгэ гоё юм даа. Повесть бии л даа. Тиигээд юм ород классигуудай дунда энэ совет үеын, зүблэлтын үеын зохёолшодтол надад ехэ, ну, таардаг. Ильф и Петров гэдэг. Би өөрөө юундэ, ну, тиимэ зохёолшодтол дуратайб гэхэдэ бол, тиимэ жанрда би дуратай. Тиимэ трагеди юм, ха, надад нэгэ заахан минии бэшэ гэжэ. Драма шүү дээ, минии бэшэ. Тиигээд нэгэ мелодрама, комедия, тиимэ даа, тиимэрхүү нэгэ жанрдал ехэ татагдадаг. Тэгээд юун, монгол шүлэгүүдтэ дуратай. Монгол шүлэгүүдтэ дуратай. Саяны Бабуугай Лхагвасүрэн гэжэ хүн байһан юм. Би ехэ танил байгаа. Мүнөө бурхандаа ябаһан. Тэгээд бүхы Монголдо ехэл яргуу мэдээжэ хүн байгаа юм бэ. Өөрөө яруу найрагша, зураашан хүн байгаа. Театрай дарга, захирал байгаа юм. Театр режиссёр, найруулагша байгаа юм. Тэгээд бидэн тэрэ үедэ ехэ юм танилсаа, тэгээд намайе юм һайханаар үндэрөөр угтажа байдаг байгаа юм. Тэгээд шүлэгүүдынь уншахадаа, нээрээ, ямар гүнзэгы удхатай шүлэгүүд гээшэб. Тэгээд хүбүүниинь, Хасар гэжэ хүбүүниинь баһа юм ехэ юм зохёолшо, яруу найрагша хүн байна. Тэгээд Бямбын Ринчин гэдэг юм эрдэмтэн хүн, баһал шүлэг юм зохёодог хүн байгаа. Бүхы Монголдо мэдээжэ. Тэгээд буряад, өөрөө буряад хүн. Бараа Монгол, Кяхтаһаа, Кяхтын. Тэгээд ехэл Монгол уласай ехэл эрдэмтэн хүн байгаа юм даа. Тэгжэ нэрээ мүнхэрүүлһэн. Тэгээд юм, Марина Цветаева студент байхаһаа, тэрэ үеһөө юм Марина Цветаевагай шүлэгтэ би ехэ дуратай болоһон. Тэгээд Германияар ябажа байхадаа, тэрэ заахан даа, тэрэ дуб гэжэ модомнай буряадаар юу юм, тэрэ немцүүд хэлээ юм һэн. Марина Цветаева дүүтэйгээ вот энэ модон дээрэ наададаг байгаа юм гэжэ. Тэгээд нэгэ немец эхэнэр, шабганса, ну, шабганса хэлээ, нэгэ табан наһатай. Бүри сэбэр оросоор тэрэ Марина Цветаевагай шүлэгүүдые уншана. Марина Цветаевачнай ехэл юм Германида мэдээжэ хүн байна. Тэгээд би һуража байхадаа Борис Пастернагай шүлэгүүдтэ ехэ юм дуратай болоһон. Быть знаменитым некрасиво, не это подымать. Вот тэрэ сценречиндэ һуража байхадаа би энэ шүлэгые би уншахам гэжэ хэлээ лэ. Тэгээд нээрээ дурлаа һэн. Тэгээд саашаа тэрэ шүлэгүүдые уншаһаар лэ ехэ дуратай болоод. Тэгээд Левитанский гэдэг шүлэг юм, яруу найрагша байгаа. Но һаяны морилшоо. Вот тэрэ шүлэгүүд, би армида һуража, би армида юм ябажа байхадаа тэрэ шүлэгүүдтэ баһа ехэ дурлаа һэн. Но в основном поэзиядэ ехэ дуратай. Тэгээд манай буряадай поэдүүд, хэн байна? Намжил Нимбуев. Но Намжил Нимбуевшни нээрээ юм космос. Тиимэ. Сансар бол нээрээ. Бүхы хүн нээрээ юм. Иигээд яахаб, сэдьхэлыешни хүмэрилдэг. Тиимэ. Но ехэл гоё юм даа, таниие шагнаад, бүри ехэл гоё. Тиигээд энэ багашуулда, вот, энэ зорюулһан ямар энэ шүлэг түсэб байнаб, ямар зорилготой байнабта тэрэ? Түсэбүүд олон. Иигээд бодоод үзэхэдэ, но энэ Буряад радио ФМ-дэ шэнэ юумэнэй үргэлжэлхэ проектмнай чигшээ. Тиигээд энэ юугээ, мультфильм «Бадма Чагдара» саашань ябуулхада, но шэнэ юм анги нэбтэрүүлгүүд зохёогдоод, хуу зурагдаад, но хуу бэлэн байна. Тэрэмнай мэнэ-мэнэ иигээд хуу гараха. Тиигээд үшөө дээрээ би бододог юм, нэгэ номуудые зохёохо байгаа гэжэ. Буряад хэлэн дээрэ тиимэ юм сургаалтай юм, үхибүүдые яажа юм сонирхуулжа, буряад хэлэндээ татаха гэжэ, юм сургаха гэжэ. Вот тиимэ зурагтай, нэгэ лэ юм ямар гэхэ юм даа, нэгэ дура татагдаха тиимэ нэгэ юунууд, ну, жэжэхэн юунууд хэрэгтэй, онтохонууд хэрэгтэй. Тэрэниие зохёогоод, тиигээд хамаагүй таабаринуудые зохёожол, оньһон үгэнүүд, вот оньһон үгэнүүд гэхэдээ би хүүхэнэй баһа һургадаг хүн. Тиигээд, ну, элдэбын юм ушарнууд болдог лэ даа. Тиигээд хүн шэнэл, тиигээд онис үгэ, пословицы, поговорки, мимо не молвится шэнэл. Тиигээд вот зарим хүнүүд яадаг, энэ онис үгэнүүдые гоёор гээд тааруулжа, тэрэ зугаанда гээд оруулдаг. Тиигээд, тиимэ, тиигээд урданай манай юм үбгэд тиимэ юумэндэ ехэ бэрхэ байгаа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд зугаалхада ямар гоёор зугаалдаг байгаа гээшэб. Нээрээ лэ яруу, поэтично тиимэ нэгэ хэлэ байгаа. Тиимэ. Тиигээд тэрэнээ ханаад лэ, тэрэл тааруулаад лэ хэлэдэг байгаа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиигээд театрта баһа энэ буряад хэлэн дээрэ энэ шэнэ жүжэг бэлэдхэл хэгдэжэ байна. Тэрэмнай хабар табан сарада, май сарада премьерэнь болохо. Ну, ехэл гоё түсэбүүд гээшэл даа. Тиигээд лэ таниие гээд лэ шагнажа һуухадаа, ехэл һанажа байнаб, энэ дүрбэн тэгшэл хүн байна лэ даа. Энэ хүнүүдтэ иишэнь, тиишэнь гэжэ байха, зуража байха, һанажа байха, ехэл гоё юумэ хэжэ байна. Тиигээд лэ энэ буянтай юумэ хэжэ байна лэ даа гэжэ һананаб. Тиигээд энэ буряад хэлэндээ саашаа, тиигээд саашань иигээд лэ ходол таамнай үргэжэ, шадалаараа энэ гоё юумэнүүдые лэ манай энэ заахан уншагшадта хэжэ, найруулжа байхатнай болтогой гэжэ танда юрөөнэбди. Болтогой, болтогой. Тиигээд минии бодоходол юм, бидэ хамтарха хэрэгтэй. Энэ бүхы бодолоороо манай ерээдүй, энэ бүхы улаан бургааһанда яажа энэ бүхы баялигые, буряадайнгаа баялигые дамжуулжа үгэхэ хэрэгтэй гэжэ. Дамжуулга гэхэдээ, дамжуулха юм байха ёһотой бүгэдэндэ. Тиимэ. Юугээ дамжуулна гэжэ, тиимэ гү? Да, тиимэ гү, да. Тиигээд уулзан баяжарха хэрэгтэй. Юугээ дамжуулха юм шэб. Юумэ мэдэхэ ёһотойбди, тиимэ, тиимэ, саашаа үгэхын тула. Тиимэ, тэрэ, тиимэ, болоно ха юм даа. Тиигээд энэ буряад хэлэнэйнгээ дээшэнь үргэхэдээ, тээ, энэ гэр бүлэ зүб хэлэнэ ха юм даа, гэр бүлэ хөөрэхэ юм даа. Тиигээд лэ саашадаа үхибүүн, тиигээд лэ энэ би буряад хүмби гэжэ ойлгожо, буряад дүүрэн хэлэтэйб, энэ ёһо заншалтайб гэһэн шуу, энэ толгой соогоо ойлгожо абахань һайн байгаа гэжэ һанагдана лэ даа. Тиигээд, тиимэ, тиимэ, түрүүндэл, зүб, зүб, энэ номууд лэ, манай энэ номой сангай ахалаараа энэ номууд лэ ехэ хэрэгтэй гэжэл һананал би даа. Тиигээд лэ энэ шанда ехэ һонин уулзалга тантайгаа болбо гээшэ ха юм даа, ехэл бүри һонин шагнажа танигаа һуубабди. Тиигээд лэ энэ ерэһэндэтнай ехэ баяр хүргэнэбди танда, һайн һайханиие хүргэнэбди. Тиигээд лэ энэ зохёохы замдатнай, ажалдатнай хуу амжалта хүсэнэбди. Баярлаа, баярлаа. Тиигээд юм, үшөөл дахин юуж хэлэхэ, минии һанаа бодол байна гү гэхэдэ бол, буряадайнгаа иимэ баян түүхэ мартангүй сэргээжэ, тэрэнээ үзэхэ хэрэгтэй. Ямар түүхэтэйб гэжэ. Түүхэгүй хүн түүхэй юм гү? Тиимэ лэ даа. Юушье мэдэхэгүй. Хэн биб, хаанаас ерээ һэн биб, хэн гэжэ нэрэтэй һэн биб, хэн минии элинс хулинс юм гэхэ мэтэ лэ ябажа ябахабди даа. Тиигээд эжы абынгаа һургаалда хүртэжэл, тиигээд энэ наһандаа бүхы энэ баялигые шэнгээжэ абашал, баяжажа, тиигээд тэрэ баянаа өөртөө гээд юм нюужа, хоряажа болохогүй лэ даа. Тиимэ гү? Тиимэ. Тэрэнээ лэ баһал юм хубаажа, юм үгэхэ хэрэгтэй, дамжуулжа үгэхэ хэрэгтэй. Тиигэжэл би бододог. Тиимэ лэ даа, тиимэ. За, һайн даа. Түрэлхи хэлэмнай сахиха гэрэлнай, хүн бэемнай нангин уялга, эжымнай манда энжэ болгожо, эльгэнэй шуһаар дамжуулһан хэлэн, абынгаа манда зэбсэг олгожо, аянай жаргалые юрөөһэн хэлэн. Түрэлхи хэлэмнай зүрхэндэмнай лэ адли, түби дэлхэйдэ гансал юм даа. Мэдээжэ учёный-гуманист Иван Яковлевич Яковлев иигэжэ хэлэһэн байна гээшэ: ород хэлэн түрэл хэлэнэйнгээ орондо бэшэ, түрэл хэлэтэеэ үзэхэ ёһотойт. Энэ тон зүб гэжэ һананаб. Тиигээд лэ энэ уулзалгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай. Бадма. Чагдар. Чагдар. Бадма. Бадма. Чагдар. Чагдар. Бадма. Чагдар. Бадма. Бадма, чагнаарай, Хангай баабай хэбсэлжэ байна. Дууланаб, Чагдар. Байгаали эбһээлжэ, нойрһоо һэрижэ байна. Тэрээд тэндэ тэрэлгын ягаан сэсэгүүд. Уулын хормой тэрэнгын сэсэгээр ягааржа байна. Хус модоноос амтатай шүүс долёо, Бадма. Хуһан модоной шүүһэн нэрээшье садхаадаг ундаа. Хорожо ууя садатараа. Эжынгээ мама хүхэжэ байһан шэнги. Хуһан модон манай эжы. Хангай баабай манай эсэгэ. Уг гарбалаа мэдэхэгүй хүн үндэсэгүй модо шэнги. Эжын үгэ эм, эсэгын үгэ дом. Үнэнөөс тус, үнеэнээс тос. Эдир наһанһаа эрэ болохо, бага наһанһаа баатар болохо. Сэлэнгэ мүрэн. Баян Сэлэнгэ. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ, сэнгүүхэн Буряадайм сэсэгээр долгилһон нютагни. Сэлэнгэ, Сэлэнгэ,